E quatre cafè. Quatre cafè? Oui, quatre cafè. E ja n'i a pas plus. E aquò marchava bien a l'epòca? Ah oui, aquò marchava bien. Ah oui. Tot lo dimenche, tot lo dies, a la sortida de la messa, anàvem beure lo cafè, beviam pas l'aperitif, encara. Bon, sortiam de 10 oras, 10 oras e mèja de la messa, e beviam lo cafè, o una pinta, e li restavan entrò miègjorn. E que li fasián lo monde? Li jogavan a las cartas? Ah, jogavan a las cartas, oui. Pièi a las quilhas. A las quilhas? Ah oui. Qu'èra un jòc coma lo long a la bola, coma lo long a la bola, e i aviá tres quilhas, e una bèla bola qu'èra prèsque tan bèla qu'aquò, i aviá un trauc per metre lo det dedins, e tu aviá, si tombava las tres quilhas, ganhava la partida. E se jogava en plusieurs partidas. Mès i vide, lo darrièr temps que èra dejà, aviá fach mon servici militaire encara. E ben, mès, n'i a que, en annada, la darrièra vòta que i aviá Rocher, joguèron de 2 oras de l'après-miègjorn entrò l'endeman matin. I aviá de jogaires de Jaujà, de la Levada, d'un pauc pertot que èran venguts jogar a las quilhas a Rocher. E a l'epòca èra ben la mòda de jogar? Ah oui, qu'èra la mòda. Dins tota la vòta i aviá un jòc de quilhas. Ah oui. Ici n'i aviá, dins lo Caire, n'i aviá, lo jorn de la vòta n'i aviá dos jòcs de quilhas. Una chaca, restava dos cafè encara, qu'avián de plaça per far de jòcs de bola, n'i aviá dos que fasián de jòcs de quilhas. Oui, mès se jogava de sòus, eh. Ah oui? Ah oui, jogavan d'argent. Qu'èra tant la partida, qu'èra, en aquel moment, qu'èra 10 sòus la partida. E i aviá lo quilhaire. Un gamin que preniam per plantar las quilhas, renvoiar la bola, parce que n'i aviá pas, i aviá tres bolas en principi. I aviá tres bolas, alors, mès èran de còps 10, 12 per jogar en la partida. E se quelqu'un ganhava, acampava totes los sòus e donava, se i aviá 20 francs, o 10 francs, preniá 10 francs e donava 1 franc al quilhaire per relevar las bolas. Mès los gamins se batián per anar relevar las bolas, parce que 1 franc que ne'n fasiá. E los gamins jogavan pas a las quilhas? Eh? Los gamins jogavan pas a las quilhas? Ah non, jogavan pas a las quilhas. Los levavan quand èran tombats, los replantavan, e se veiá que s'avián plantat bien dreita, eh? E s'arrestèt i a longtemps d'aquò? Oh, la darrièra, qu'es estat en 30, ah oui, avant lo començament de la guèrra. Ah, fa un moment quand même. Ah, i a un moment. Ah oui. E pièi qu'aviá repris un pauc après l'armistici, après 45, mès qu'a pas durat longtemps après. E n'i a encara dins lo país qu'an de... Mès encara n'i a qui jògan a las quilhas, i a de caires. Oh, ici, coma la Socha, de caires coma aquò, la Levada, mèma. Ah oui, oui. Surtot vers Lescrinier, Sent-Estève de Bolonha, Sent-Michèl de Bolonha, jògan a las quilhas encara. E n'i a, a Rocher, qu'an gardat de quilhas, de bolas, de causas coma aquò? De l'epòca? Oh, non i a pas res mai. Non i a pas res. Parce que las quilhas, las fasián eles mèmes, qu'èra de quilhas, un mossèl de bòsc, puentat e bien dreit. I a que las bolas que fasián pas, autrament, mès los jogaires de quilhas portavan las bolas, sovent.